30 tarik ek mas, ekso ek kuri Ingreji. Kaje ecche olo ei Changma ba Buddho jador. Jara nahi kormobol bicchej goron, kormobol hodo gele porokal jara bicchej goron. Tara ecche dinno olode, tara ecche olode, bekkunotte olode omongol. Te je dinno trishna mukto, poran bola yo noi, poranor jedayo noi, morayo noi. Lubdej muhore jara mari felebar porano bidrotto sanyen puruj, nari ba puruj jati, bebohari babe nari jati ba puruj jati, jedinne muribo, sedinne olode ekka dhormo ba gom upojukto jormo jormantore suk santi pebar upodes dede se belan olode dubegoi. Sini olode hono debo manobor mongol noi, se tarikko ekmatro olode je trishna nirod gurinei je muribo, tatte olode mongolo din tini. Karon orohot oinei oi baji theleyo, heye do, ei nana puror heye do, hanedi suni no pajje hoda suni pai, hi no pajje jinis hei pai, nagedi hodo sojjo no oye pai. Aro se bade onek jei manchi jiyan no golle, manob dhormo rokka guri pare, jiyen golle manob dhormo jagluk oi, nijeyo dhongso, somaj niti hojje baje. Se somosto hojje herengalani goron, sini suni ta pore ei tirisina hoi oleyo. Kaje jedinne tara nagol di nije tana na pelana sej obo, punyo ba ayu jekke sej obo, tara ottat nirod oi jebakkoi. Sinno olode ta dinno olode hub mongolo din. Ei iyan olode ecche dinno, tarikko olode 8 tarik January bo olode bekkun ecche olode Buddho jador subo din. Ei 30 tarikko olode Buddho jador olode osubo din, ekmatro Bono Bhante ecche olode mongoljonok ei dinno. Karon ei dinor moddhe te dehogan ei tyag gurinei prithibi bugutto tar sinte chetona, hajar hajar chokrobalotto, hajar koti chokrobalotto te sinte chetona tar bekkani nime jiyegoi. Ei jitte olode tatte mongol ar harotte mongol noi. Te kaje isen hotte mui reni selu manuj otiritto ikkine lubi bej oyon, hingse sitto bej oye, te ei kuri di hajar, ekso ek kuri Ingreji hoite ei porendi songsaror moddhe ki jotilota, ki jaglo, reni sele mui degong. Helle 2.5 ghonta porjonto ei jabot sannye gurinei boire hoda no hong, helle 2.5 ghonta porjonto hoda hoi. Ta hoda hoyong, hitte bile hoda holo, ei poristiti mor jini daitto noi, Buddho bhikkhu ijebe, se hodagani mottun hobore, sinire mottun onek somossare somadhan diye pore. Aro ekta, hole jaguluk, no hole jaguluk. Ei senotte ei ek line-edi kono munissore degede poran bolale hoda no hong, manobe no degede poran bolale 2.5 ghonta porjonto elle sadharon gurinei alap alochona guri siyo. Jiddur age. Te kaje ikkine tumi so, ei durlob jibona ikkine obohela nijide guri ago. Ei jabon mui Buddho hoye, jar je ruji tai, era mai ho, pada lada ho, no heyo Buddho no hoi. Ruji no tele no heyo. Ruji tele ho, iyen Buddho hoye. Senotte mui hono manjore, bektigoto khaddore no heyo mana no gorong, okhaddore heyo, siyeno mui bolpurbo gurinei mana no gorong. Ei iyen dole ei je guri siyong, dinno obosta harap, kormobol biccheji manuj, o ba obicchejiyo, bekkunotte olode omongol, dukko doja, dinno lungegi. Te lungegi, haje iyotto poran bajebar sele, te Bhante jekke aje jeye, sinye bekkuno so pani de decchi, mui bade unor prai so pani de decchi, hoda hoda, ontor hanye prai. Ei se jagar moddhe ekku bego hoi peye, sroddha goriye, ubohari, tanye manuj. Gorot na jemon, gorot noi, ikko mole siyan tara hana bana hissu no oi. Pada lata hojje no oi, era makke da. Tahole iyot Bhantere dole dale ta dinnu, ecche ta sei dinnu, jogodor moddhe mano lugottun aji jana, debo luk, mano kulottun aji jana dinnu ibe ta nime jana. Tahole jara bichar goron, ei poristitir moddhe ei ekkena ei poran bola no hebatte hoidong. Te hilli Aizawl-ottun bijor gotton, te iyettun bijor gotton, Bombay-tun bijor gocchon, te Hyderabad-ottun bijor gocchon. Ar se tin din hoide hoidong. Hyderabad goda Bharat-an olunge. Hyderabad-ottun bijor gocchon, Bombay-tun bijor gocchon, Delhi-tun bijor gocchon, Aizawl-ottun bijor gocchon. Te siyan hoine noi, manje do onek gujok kore bile to. Mui te somogro dayogore mana no gorong, ekmatro mana hoichunge mui homar bhikkhu sromonore. Karon Buddho jedokkani era no hebatte mana age, Buddho dayogore mana no gore. Mana gocche de ekmatro Buddho bhikkhugunore. Karon dai Buddho bhikkhugun do sigun tamudo bidi. Tara hoiche mani biya. Pale bak, sene tise mana hoiye, dayogore mana no gore. Manuj no hiyu, manjo era, kugur era, tin puluar bag era, sap era, ed era, baluk era, e hanji gorine dos puluar era no hebatte Buddho bhikkhugunore yo hoye, siyan je karonottun hoye. Siyan jekke Buddho holo, karon Buddho bhikkhuguni hele Buddho mana gocche, onek osubidha, bipodjonok. Ta kormophol bicche je, sodhormo rokka, nijor ontorot jara guribatte chesta, tara honde, "A Buddho bhikkhuye no hadon, amiyo no hebo." Ei sittun dhorine dayoge oye siyen tara no han. Ta se jinichcheni dayoge ar no hedaga. Ei liyo se hodan hoide motte, somogro dayogore no hon, bhikkhugunore hoyong, siyen tomar jara jara bicche je, ei no hede paile ekkena, ei puri Ingreji or moddhe khub chaguluk degongor, je je tomar subide moto. Sombhoboto je Bharotottun sompokke kuri hoide 30 hajar manje je no hebak parapang. Je je din no, se je bijor gottonne bor bor murubbi. Ei senollai, mui harore mana no gorong. Hitte mana gori gojjong iyot, obostagan olode khub dol nei. Ei jemon manuchchun tumi so, hare ha asroy lobongoi, tomar bo guribo, te halloi birodita guribo. Te asroy, helle beye hoi dongotte, dolor asroy, je hono songothonor asroy loi nelo, je hono dhormogurur asroy loi nelo, je hono digiri asroy loi nelo, je hono rajokiyo murubbi asroy loi nelo, ar dhon dompoti asroy loi nelo, onnai bhabe jara ham gotton, tara hino bipod. Hajei ekkene nirebotta diye, asroy diye, honna age. Te Buddho bhikkhu hon dokke guri asroy di pare? Buddho bhikkhu asroy di pare de, je un huni he, adamottun, rajattun, heruari oi jiyon do, se unore Buddho bhikkhu oi jiyon asroy di no pare, je un jiyal, phasi rai obo, se unore. A, ami pari de hare, ei sanda gundua, ducchi, porokal babitte di, ei sainne mani poriborton obatte, ami tarare asroy di pari. Panchashil sikkiya, Panchashil sikkiya, Doshshil sikkiya, bil hajar hajar manuj mugure ecche goi, mari ecche goi, raja ibo case noi, raja ibo le no gore. Ei seba oitte bo ami poriborton oite asroy di pari, ei tara hono poriborton oine durlob jibone hono sartok guri paron kina. Ei sebade olode, ei ije guri so, te ha asroy lona, ei kini, ei ekkana adome adome jaga jobinor bisoy nineni, hojje herengal ole, henga bojer hiju jaguluk ole, adamor ekkena dogane dogane torko bitorko ole, je hono ek dol ek songothonor asroy loi nelo, manjore je obohoron gorana, manjore je bipodot pelana, iyen kintu jara gotton, gurine guri no guri hodon, obossoi tarattun ihokale tarar beijjot o poribo, ar hidi moronor pore tara rokka no heba, tara durgodi tara ja poribo, iyen Jogo Siddhi Bhante obhisap noi, Tothagoto Sommok Sombuddhor ashirbad noi iyen. Hono ashirbade rokka no guribo, hono obhisap te, jara porokal bijej gurinei dole dale manob dhormo rokka guribar sadon, hono manjor obhisap hoite hino hule te no jebo. Purbo purushe hoi jiyon doi, sobono sabe honodin goru no morot. Sobono hote mora gorubo kamotto, mor adori sinibar oi, heno kamotto, te motto thaji hedu. Hintu sobono sabe honodin goru no morot. E todrup je hono gyani pondit byakti ekko harore obhisap no diba, aro jara murkho manji obhisap dileyo, hintu se obhisap no lage, jara sot pode solon, ei senotte olode, Ei, hub dole dale thebar na chesta goro, je adamor moddhe manuj aji jan, indi jan, undi jan. Ene pode gade manuj thei thei, tujot tujot manuj dori dori jara bidire dinei dinei tenga di lakh, tin lakh, doj lakh lodon doi. Yo poran baje no bajje oye. Aro adamor bidire tui jodi polo na kena bejor, dogan ekka bejor gori jodi ta asroy loine manuchun opohoron golle ta Joga Siddhi Bhante re jogodor moddhe thana lagbe. He? Poran bola jodi ta mujottun jodi sai jonne jodi nirdoshi ei dol manuchun somajor unnoyon gotton, no palle poribar dole dale palar. Se manuchun jodi sainne opohoron ole, te bek manuchun aji jeba. Gomuno aji jadon, banyano aji jadon. Je benne bile hebar nei, te dora purine pach lakh, sat lakh tenga diba don. Te bekkun dhongso ole Joga Siddhi Bhante hal oi debo. Dhormo hoda hare hobo. Tahole sangote poribarchani jodi santo no ole, lokki no ole, age Joga Siddhi Bhantettun jana uchit. Ei pirithibir bugut je dadana thakte jukti songoro noi, mui ei mone gorongotte. Ili bojoman otugot agon, ei eccheretto hub hosto gurinei royon eccheretto. Ei songsaro poristiti seinei, manuchunore seinei, bari hosto guri royon eccheretto. Mui soje ei oma hoda no hong, hintu bhante do osuk ole oma hoda gore, Bhogoban dere suno je bodurottun suni. Eccheretot hintu hom pokke oma, ihi hom pokke dersho bolla guri biyung ecche. Hiyana ki je jontrona gore, redi sele osababik. Redi sele osababik. Ei poristiti, manjor mon manosik. Te senotte olode kine tumi, iyot beboharik bhabe, bojoman horola, horola jugot agon iyon. Adhyatik bhabe noi, mor bektigoto icche noi. E somaj, dhormo nineni, ei manjor, ei gom hamani, auri auri no gorana, mitti hamani, tenga dinei din gorana, jeuno asroy loine loi, tahole poran bolare hoti gorana. E somosto nile mui horola osugot agon ikkini, bojoman hosto agon. Te senotte olokke tumi bekkun mile morot, te tumi seyo ham gurinei guri no gorong honai, onnai ham gurinei guri no gorong honai, siyen olode moitto oporad oi. Te sigun hono oporad rokka oi no pare, e rokka tara no peba. Te senotte olo tumi ei dinor moddhe hub dole dale monanore tumi lokki guribar ne chesta goro. Te bajibong ba hoibedi, odin ye ekko manjore hoi dongotte, hagara durit ei hoda hode. Phone hub hom bebohar gorong ebar aro. Onek manje phone golleo phone no dorong. Te hala je pajjo sobo manje ekko hoda hongotte. Sei jagat kelli aro ei dinor moddhe mujat bile aramjat hoi thangocchon idu bikkunore, baro dai unore hoyo, jigun more manon, Bonobhantere manon, era mai noi hoyekki. Se upolokke ile Delhi, Bombay, Hyderabad pijjono hoda hocche aro. Ne hoda hocche, e sittun dhori ne hoda hocche. Te tara mo te mui ar bari bon gotto, mui hoda no ho, tumi hoi do ebol. E te tara hoi de do. Te mo te tumi heba no heba sen toma be. Bujji hodon bhante, te amiyo sei din obossoi tomar palana usit. Sinni amar so pani de de je din hodon, hoye hille hodon ne. Sot ami je era loi majje hebong, boda loi hebong, halak halak ajibo. Ki anondo oye amar. Se hoda boda hoi diye, te senotte olode ke tumi geniyo, oi pondit oi parone chesta goro. Poran bolare ubohar paile ubohar goro, ubohar gori no palle hotiyen tumi kena no gojjo. Karon jara hoti gotton, gejje, nagorok to mo pua. Ecche hodo nuniye nuniye mo pua, ecche buro ma bap, itto hudum agon. Se somajot, se segunore je obohoron gorana, duitto di kina, bojoman bojoman duitto. Te sendoi, ekjon asroy loinei loi, jibe amar, hobade tumi, toma girihi uni, ama somajot hamot no lage. Ama somajottun te huti gore te hamot no lage. Te amare uar guri no pare. Tare suge duge bipodot tare ami no pei. Te mui ikko mani punno pangotte sen doi. Ta asroy loinei loi mui ama adamore tumi jol jabol gon guri. Karon mani mole ami hobade tumi. Je uno se songodonottun ami mani no hebo. Ikko mani mui jisbe sogi no thebo. Je je sogi no thebo gi. UPDF e sogi no thebo gi, Sanskar e sogi no thebo gi, Gonotantrik e sogi no thebo gi, BNP e sogi no thebo gi, Awami League e sogi no thebo gi. Ekkena torko bitorko hoine tara asroy loinei manjor dikte hoti gori diya. Siyan ko guribo de, hoine no hoda ga. Tahole jibe ami suge duge pei tumi hobade toma somajot. Ekkiya mile delivery ode oja toga jade. He, segunore di ek chor de di golle yu. Je uno jono asroy loinei loi manjor jahate hoti no oi. E hojoliya, ei iyan mui tomai ei hojoliyan gorongor ikkine olode. Te kajei ei jibere pe, atomor moddhe torgo bitorgo, nana prokaror goja gotti o, di ekkena hoti pura guri o, je bipodot pele je sigun dega di oi di. Ei mora mrittu, ei je jora bondhon o, je sigun dega di oi di, mui ekkena bure noi jongor, daru dor paide rakto. Je uno asroy loi nele manjore hoti pura jar. Manjore hoti pura na nijer hoti. Tahole tare hi ami dare udore pelong? Dare udore ami tattun no pei. Abode bujude bere bile tare no pei. Te sudu sudu tarare yo mongolan tange dena. Ar hi di? Nijoro omongol, somajor olode dorjaguluk, dobor olode purihani. Odin je senotte hoi dongotte hi ar gottum hongor. Tumi jeni, jeni hamani goro hongotte, te tumi so, andai guri ekjone hobo, se gom manje sanye hoda hoyni, se hoda onile tumi te olo jolo, olo jolo na usit noi. E sanda gundu hongor, gorot hongor, goru sorayo no juo, sanye manuj hongor sidu jeni je bonuk loi dibo hongor ikko ikko raja. Oi, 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 hodon, siger hodon hoide, oi. Iyen noi dukko dosa. Jemon ama indi Buddho bhikkhu. Bago degode hul nei ar. Huttu, atomon moitti, alsi, phaji, lainne. Bap bhaiyo no sini hon dhormo. Senne mani probitto oine ama dhormo ano se tolode. Ei tare jen hoi dongor. Hoide thik hoda hor bhante, seta hoide dol hoda suni lungi. E tomai niyomotte senne orinei. Bap bhai kitti or, ekmatro olode gom anje noi. Te asol olode ei bojong manucchunottun olode ei somajjen utpotti or hoyo. Te haje lama lami hoda noi, te sotto mittya jachai guribe. Te more hodor hodonne suot, gorom madat honne bande amar buddhi no hele, amare jede thaligot bana somrana. Sorasori hoidonne. Somrana jede hodon thali. Haje bande sanye muhurto moddhe ole prarthona, amar ekkena se lainot mane biyodon nw goron para, ami sanye thamoili. Nw thamotte ekkena budi dile bhalo obo. Amma budi dina iri do ayo. Mo budi dina ole bana iri do. Te anoleyo bana iyen jani, mui bej nw jani ma. Se noleyo lagte hodon Bhante ama. Haron, ami gom gai ye hoi no thamoli de do. Haron amar gorom mada de do. Apolo na de yo tore mai jigi de hoba, sibere pele. Deri nw gori hor ami. Oi udinei, noi udinei hor. Hete hotte na, si asol thik hoda hoye de. Gorom madat paidi buddhi no hele. Thik hoda hoye hodagan. Senotte hotte, baile sikke hoda bibode buddhi hara hoyo na. Te senotte olode tumi to hoi no paro, Joga Siddhi Bhantere judi ebar lak manchi soron goro, bortoman dubo hoda honkine mui, beboharik bhabe. Bhante hoi para, tomar loge idu pang te Bhante hoi. Senotte je mile morot, hub dole dale, nibir gurinei silore paliparonne chesta goro. Mui do judi haiyan pali mali ole, hiyongo sodur paje, ar duro durittun, sinonge manuj oleyo, adamot judi sor teinei te, ekjono asroy loinei manjor obohoron goron, mui siyen judi protyokko hobor pele mui siyen nw pari. Siyen ar mui, more mui ubohar ja parong. Je ei, iyan jiddur paillo, aro bobissote di parim, iyan hoi nw parim, pari nw parim, mui joga sade mui pilam ibe hiya. Karon adomo manjun ami monomale jebong, ei jebong gede guri. Mui bolo nare mare hile baite dilung oi te ani lobo. Tale se une aro mo sotru oi dareba. Te ei se majjhe na se no sunyo mutaka. Ar Gorom Babu bile nang koi don aro sindi. Honna bile Gorom Babu phone gojji. Na, ekka thamu jomot koiyo. Tare hoiyo. Honna bile jabi tabi nijju no laibo Gorom Babu. Gorom Babu phone gojji. Deri nei ar. He? Media ro je padi Ingreji je Gorom Bhante hoi jete, te Gorom Babu muda Gorom Bhante. Ken goda age ekkena hoichi. Ai ju dage aro, dudi millo dage de aro, thogon jodi. Gorom Bhante, ei, Gorom Babu. O ek polla gajo millo tumi nei, oi pot tuli pari aino moi de, sittun dori te Gorom Babu hoi. Ei, sittun dori. Ekkena hille hille ta bujju gori thanne mor lager gai, muda be jano. Tha millo da gai no gai, oi pot tuli pari aino oi. Ei sittun dori Gorom Babu dage de. Matto sur guri dage de, mui jomon no dage. Ei jenaite olode hiyar guri. Ar je dagine sojjuk pai, je sojjuk pele abo. Hono osubide nei. Je dagi do ja. Aji e jai guri. Ei je kak senaite mui aro onek hoda hoyong do. Bibinno jon doi. Iyan emon ekkan je tham tole, siyan likke idu tui ni, ami idu tui ni, te hoda batta hoye. Aro ei je karone olode tumi so, te age guri judi ole mui, te ado hiyongo hurottun egadammi gurinei agi. Te sigun morar poredi mor monomalinya nol para more benga sobe no seba? Te sibe adi halloi de manuccho judi mui ani dong goi, hoini hoi, te sibe benga sobe no seba. Te senotte olode poredi anya judi elagattun manuj judi sanye judi bodong mon noi thande oi, mui de jare olo guri sot thago, thago guri sidi eme. Mane biyodot pele ye. Anole e jabot do jini hongor sini do, rai je do, abar do somadan do di dong. Iya, mui hono hinse gurine no hongor, hono gulo do piya bibaite no hongor. Ekmatro uboi pokke mongol oitte olode hamani guri je oi dong, dhormo mote ja pare. No pare de ini do bad do mate, senotte ikke olode, tumi je ham gorotte manucchun, ei je, jebe tumi ham goror, ham guribade olode tumi ei jibonor sarthok oitte, ei hiyongot jara ham goror, te ar onno onno jagat jara ham goror, degongor, luk por, tumiyo degor, tomare dine muiyo hoito pang, tumiyo degor. Hoito pangotte olode tomare dugor, je doga hoito goror, se doga tomare horabi di no parongor. Tobe hintu gome dale tumi murot gurinei babi seiyo, tumi hiyongot ham gorana sele, tumi daily bejor loide olode hodo 5000 tiya gurinei tumi daily bejor loi, tumi to mone ragiyo. Jar mon gom, daily 5000 guri tumi bejor loi tiya. Te 5000 tiya, jormo jormo kolbo kolbandore tomare suk santi orthat hojjo Ponchosil rokka otte. Ei hiyongot jekke ham goro Ponchosil rokka ot, se Ponchosilor gunor bornona golle 5000 tiya do badi guri hoi dilungi, hajar koti tiya Ponchosilor gun. Ei jenotte sillo jekke rokka o, jibono poroware, te je hatton guri hejela, bibinno ham guri hejela, je obab onotonan je dega jai, te gorani pojjonto tuli no paro. Jei hok, mui olonge jigun ham goror, ama hai obosta harap ole, battun tani hiji, huttun ani se mui hobor nw pem. Jemon, puoji, ek babottun serbo paccho puoji agon. Tui lega sigo, dole dale, daktori goro, tama koi tama hobor pan, huttun anibekkoi. Na tui sen jide na ori, tumi lega siga na, gom oi palle obode tumi, bale doi palle obode. Bujjele buri ja oribe, se tara bujon. Suti anibekkoi, na dera anibekkoi, na gai habi anibekkoi, na mod bejibe, se tara bujon. Ei mui hoito jai put digun ham goror, sotdhormo unnoyon, manob dhormo rokka, ihokal porokal sugotte, jekke ham goror, dojjo dori, sen mui buji. Tumi ubotte gele sen mui buji, gorani bhangi gele sen mui buji, huttun anong goi, sen mui buji, mui manjo hoda noi. Sen olode mo bektigoto bepar. Jedinne mui sombhob no obo, bore noi, habe, habe paribe, sedinne mui tomare ikkine de puri noi, somotte abadoto. Hamakkai ho, tobe je line-o gora oye, ubotte no ebar. Te Nagartala dur bodi, soitta era mai. Judi horoitte, Delhi le uriye judi Nagartala dur bodi pore di no paro, batu de bai bari ho paro. Elang elang gori. Haro, Jogasiddhi Bhante habar te itukko mane ba. Onek jon noi, Jogasiddhi Bhante ban no habar. Tumi ham gorine tumi hotte. Hoda hoda, Jogasiddhi Bhante ban no habar. Tin man solla gurinei bekkun noi, kormo songstha gurinei tobe ekkan age, kormo songsthan guri do. Siyotte olode habar hot guri pare de, kormo songsthan guri do, hintu hotte olode tumi ham gurinei, tumi side gurinei hotte. Ba, poroborti je hi obo, ei senotte kine tumi lamba hoda noi, ai je uno poro pare. Ecche je manjor hoda noi, jemon January 8 tarikko du, hono manje hono bhante jonmodino soron no goron, tumi goccho gi? Te se to di ekjone gocchon. Ei du jara ham goror, ekke ecche gore sen hoi duo, ei dole dale ham jonomo goribo, ecche aju piju amot, piri piri pojjonto duni bacche ham gora jar, kiyoi Marwari oi no paron, kiyoi ham no gocche gurinei gedi gutti, aro gedi gutti ebakke no padon, je ham gurinei ebakke padon. Haje idu hiyongo bidire jara ham goror, jedok line-o ham goror, ecche ode tumi monot rageba, mol mol pai ikko di. Haje, tomare hoi duo, hi hi, Bojegi Purnima, nuo bojor, Bangla nuo bojor, Ingreji nuo bojor. January 1 tarik, Ingreji nuo bojor, Bangla nuo bojor, Boijek majo 1 tarik. Dibe din, Bojegi Purnima, Ajari Purnima, Mudu Purnima, Porwarana Purnima, ei ar ama Guru Bhanter olode dibe din. Ei dibe din, jonmodin ar nirodoi jana din. Ei dinun olode tumi je tur hande dosa, haje otirikto guruttopurno icche dui dino golle, amar prodan hoti oi. Ei sanye judi dele, belle de hakkon hukkun goribe de. Oi, hoda hoda. Ei hamakkai bile indi bangi jan loi. Pottan are. Ei sanye duggo tunat hi obo eri giye, indi goran ujei neja. Sekke de ham goribe de, hoda hoda. Te toma goran idu ei sigun, te unje, ami se unje ije goribo, porabibo je ami ije goribo se bidire. Ei dinun tumi, ei guruttopurno dinun, pinye ham no goribe de tumi. Bujile hodagan, mui aje no homar. Ek onusthan guri paro, guri no paro, siyan hono hoda noi. Ghorot ole hudu guri boi theba de sini. Olor olor luki luki guri boi theba, sedinno ham gorana je niyom noi. Te ei senotte ei guruttopurno din, igun tomare hoi dilung. Tai kine, dole dale chesta goro. Mui do poristiti ani dole sangor, dekkine bortomane jubo somaj, mile morottunore, jari jat tare bujje parone chesta goro, hoda sunile no sunile siyan tara bektigoto bepar. Ei mobile-or bisoy nineni hub jorsur kora kori soler. Agedi do mobile tumi do hoi no paro. Mobile bangede olode paka wall-ot, ikke paka wall-ot mobile no maibi. Ekkore pata hotat bangibode mobile. Pata hotat bangi dimi. Tar pata hotat ulle jabo, ulle no jabo, sen mui hobor no pem, mui hono poran bolare hoito no di. Mobile, mobile guri guri. Jemon ei je hoidemotte, porane mage olode mottun samuktun, bari porane mage. Hi samuk? Porane mage olode hugo samuk, samuk kono mare bile no pare. Badi no pare, samukkore jeda bade olode ei pani tuli de pore de, tuli dine di pekkune hoi pari. Samukkoi gorom bhat, nuno pani, olodo pani somine goi, aro pani duro teke gorom bhat poran thakko da. Siyan mui ijem no gori, mor porane mage sijile hemme mui bajje agonge, duk gili gili bajje agonge, sok jole jole se se. Samukkoi gorom bhat mui siyan ijem nei, hemme mui sijili. Se age aro. Iye todrup, sanye mobile-ot besi ring ola mujungot poribe. Hodin sibo no laibo, jormodin no laibo, jiun ekkan upolokke no laibo, mobile-e sanye se, hana loge loge mobile, samuk boma katire one no hoi noi. Jare ban kam, ta pata otan mobile-an ban bele. Jare ban ta pata otan mobile ban bele. Hoda onyo onyo no. 15 din te one di mai te ote, adu pelle se gurine se tai de guri goi, tai se bade noi. Ei somoy iyot olode sutro sunana homole ai tik tik gojjo, te gulli adamottun ek manche hoye gi, te suot ama adame ami paribo, hono mobile, je uno besi mula, ama adame ami paribo, onyo adamor ami madang gami pattong noi. Tahole tara dekke, se hodabo tara gajonya tara bol biyori hoyonni moidu. Tahole tara mobile siyen tara control goribe, ama hoda noi. Hintu ami no degi bar mobile. Ami no degi bar tara bag adame boye to sutro dun. Jar elakat tu, jar elaka manchore mobile ani control gori no paro. Karon committee loi bono jogajog dibar aro monomalinyote bajjo. Aro committee hajar hajar manuj ebar lakh lakh manuj tara hare sub dibe. Committee mane tara mano donni, sub dite ko donni. Bandere sub di no dego donni, committee manjore sub dite paro. Ne? Tahole jar elakatte mobile jodi samile paro, tahole tumi sei manuchun ano, samile no aile tumi kedo bidire, ami jahate hol oi no pai. Bhikkhu songho hol oi no pan. Ecche dino bidire prochar goribe hodagan. Bhikkhu songho hol oi no pan. Porichalona committee, rai manchor committee-r obodan age. Tara jahate hol oi no pan, ei mobile-or bisoy dinei ni sutro sunon upolokke. Goto bara, sainya biya dobi gori na, patis lokko niya gori jeno, dongto gora gori. Soy sompotti, iyot 1 second gori dinei, matro 1 second. Ei somoy jolo muiyo gori no pan para, te hono jone hol oi no pai para, hono mobile ei dorkar bojoto jur sur meeting guri nei guri matroi 10chan mobile rage bade 10chan. Se manyo gonyo murubbi levelot ekkan mobile-or bidire pachjon manuj deba. Te hono bodong hoda hor kina. Te hono sigiri bigiri murichon noi. Bekkun olode ei buje para manuj ting mang guri guroi 10chan matro mobile rage bade onumodon dinei oni bek bondo debo mobile. Record gorana yo bond age, haron record gotte gotte tara hiri hiri guri bekke. Ekkore puro bond mobile, palle kiri bidire no joma lagi. Ar mui judi pang, ei sekta pore judi mobile pange oi, obosta, ha hundi ulle jai, sekke thar hoiba. Ei yen tomai idu hub dole dale hoi dilung hodagan, he, record, sutro record sunibar mone hole, ami record goribo, ami camera bade thobo, seni computer-ot dinei di sot anibe di, dorkar hole ami se bujun ami di dibo. Ei, osubide nei. Jar sottu, eh? Ei sottu no pari de. Te ami sorasori je diye guri di dibo, ei sottu no lode tui sei sutro ulo bade. Tobu tar santi sringhola itte, ei mobile ane bari ogodon goda, jemon, halabo obo horonor, ede obo horonor, ode obo horonor, bek mobile-ot. Ekka jagatun hoide to mobile-o bipodot totton. Ekka jagatun hoide to mobile-o bipodot totton. Ese nojje tumi tin man goribe, 10chan mobile hodar olode, mobile thebode, bot gaccho tole thebode ekkan. Te ui mul gedo sot thebode ekkan. Ei gedo sot thebode ekkan. Tiniyan. Te ei desona gorot iyot thebo ekkan, undi thebo ekkan. Pachchan. Te aro pachchan olode, tara olode, pala pala gurinei goda sobi dibekke. Ei pachchan mobile. Ei je pachchan, 10chan mobile tara lombor loli guribekke. Ei santi sringhola. Karon tumi manuj, muiyo manuj, manob kulotto muiyo bhikkhu oyonge. Te ami manje manje jodi bhikkhu songho loi tai koi jodi mile mije gori, siyen jodi noi de ama jodi ami jodi se rokka gori no pari, tahole se ayojonan amar gorana uchit noi. Sen jodi ami rokka gori no pari, ei je tumi bekkune monot rageba de. Etto, ar jodi modokkan ole, modokkan jekke binoy mote jekke no obo, ama moha mui salu gori dide mui. Ei se macche olode onnanno noi. Ei siyen mui rageyo no gori, ar hidi Ingreji tole gottum noi mui oluni Buddho binoy mote sonyo gori gori me. Rago nei mor hudiyo nei. Ei sanyo nei gori me mui ekkere zero ijebe gori. Ei je tumi bekkune monot rageba, kaje, te uboni peleyo, ekkore hono jone no degon tara. No nike hoile bidire kedo. Sube sabe. Mobile sire mojori dine di tobade he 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 gori no pare ora. Moi ni to jemon he he no gore, bek puro sire mojori di tobade moi ni. He he no gore moi ni. Bana ni. Ingreji hoda hoide bile vibrator, moi hoide giri giri. Bek kani kani asole de mo mobile age, moi ni hi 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 no gore. Moi ni kani asole de mobile moi ni. Bana bana mure mure. Ei kaka kaka giri giri. Mo mobile to guri no pai. Hoda hoda. Karon moi poran gola mong loite pai. Ba mui pagol baidde bebohar gorong, je notun tak kotar hoda. Ar manjor idu ontorai obo. Ette mo mobile on manjor ontorai no odo. Ekkan bodomo baidde gorong, ba gom baidde gorong. Ekkan uboma. Mo mobile ekkan idu ontorai odo, haror ontorai no obo. Ei somoy te hub dole dale, iyen tumi sotorko thago. Karon ei je mile morot, Panchashilo hoda to ei jabotte hoi diye jonor, te iyot tumi dole dale ebarot ekkena ei je mile morode je porikke dedon, tarar ekkan je asa akanka, ami dole dale lega sigibong, paj guribong, paj gorile dole dale hebong, somaj niti unnoti guribong, sot dhormo rokka guribong, ekkan aja, bekkune jara jara porikke, je je porikke dibo, se porikke manaj guri guri porikke lami diye. Buddho dhormo songhore bondona guri diye. Atte borunga dele atte borungare salam guri diye. Moriye salam, bondona guri diye. Ma babore bondona guri, ei manaj guri diye. Mui, ma babe hosto guri ne lega sigodon. O hosto mui jahate paj guri parong. Hel no hong. Mui jakke dole dale porikke di mui. Tinne batti jale ne jale jebagoi. Porikke dede, juri no paile ek jur batti jale jeba, ek jur batti jale Buddhor udije, dhormor songor udije, pani hiju tuli dinei di, phul batti dinei di, te tumi shubho jatra guribe, shubho jatra guri uroi, tomar manuchan debode, Ami jedinni amare salabo, pass oye, sedinni mui dole dale, mui batti jale, kintu manaj guribe to manaj guribe, samortho ijebe manaj guribe. Songhodan hoito porikkar dan manaj no gocche. Toabottun thele thelo tui andaj guri songhodan manaj guribi. Toabottun thele thelo no diye andaj guri hoito porikkar dan guribi. No bejaran diyo, bajekke. Pare ara gurinei manaj guribe de. Buile mui ek jur batti ange. Buddho idu bile mui ja han sinne ka ulo hine mo bakko guri. Sotto mui bile Buddhore gulo to batti mui. E samortho ijebe manaj guribe de. Se babo ajai ma ajai manaj no gocchu. Toma ijebe manaj guribe de. Ekke udu ije moi, har onek manuj biyodot goron. Hille lumoni diye, honne bhante, ye biyodonne bujjong na ormu. Hi? Ahadi manaj gojjong ni hon. Te anya, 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 anya gurinei. Manaj gojje de je guri je de 47 hajar tenga ase. Te bile sidu koi bode hobor no pai. Manaj gojje de, ta sor bua jai gojje de. Ta mano jogotani jakke le ta sor bua te bile mui hino babar mama. A hi purana. Ta sore boi kine dondo otte tara. Hengiri sure bagi kine tal samile no atto na. Ta tara manyani 47 hajar tengar manyade. Ekkan diyan noi. Ego te diyani manyi, ije gojjonge di lakh tenga eje te manyade. Salam oi kabi dina manyade dibi. Dibe salam do dam moto. Chon haba da bai haba lakh no lai aro diyan. Dibe salam oi manyade. Ei jotto, ta sor bolo timang solla gori nei. Majottun poramorso duwa sidiba de desona nedottun loi neloi, ei do dima gocchonne, se mojjun no happe gurine, punyo iya, punyo ham gorana, 47 hajar tenga lage. Ei do bacchon doi, te bure no etto na, te hide te moi tulung hidi, te hi ura jai bande, te koi iyebo, mojjuno habi no di, 47 hajar tenga horoj no guri, atta atta hoyo ollo ebo, ei atta no jobe, mada na bande, hamse. Hicchu nei ar. Te hono osubide nei, are atta atta noi tare hamse guri do. Mare ei doja noi tara aro. Ta sorbottun mili, horoj agonde 1 lakh 71 hajar. Aro ette belle hebar nei, hoda hoda. Se jaga 47 hajar tenga tara, tara sudo ore hudun dibo. Emon beja, ta hudu oye olode. Ui, hingse hingse pojje rani sibeyo, sibe ar areyo. Tole osohai noi kini, ei sottu, indi bile je seye, undi je seye, balukko je seye bile manye sidi Buddho bhikkhu idu. Bekkune honne bili je no obo. Hoyto porikkar songo dan hi hi dege do sindi bile ek sottu hajare je goi aro. Sindi pori no je. E honoi deni pori no je. Ui mane pakka bana line no di ole, matro 47 hajar loi pare. Ei moi dui jene to horoi no. Balu trodun sibi. Ekkore senge yo thuro tunei jede. Balukku. He horoi no bile tiyan. Prai 1700 ego tiyan horo diyo bile. Ei dulung migi aro jade tutto ije gojjede. 1700 ego tiyan horo diyo. Hobo ede lab, tu ta ta lab oyi. Itte bile lab oyi, manye na tar sen iye oyi. Ui moccho banana loge loge bile te rokka peye. Te bili, je ta bade bile te degede mane. Sobone degede tore ke himbo. Sobone degede dan nigi iye manji, niko, otan dokok bude, degane sa bu. Te sibe dego, ije kare ene ene juru oi jayo. Te aro, je ta bade bili, degede, ta mujungedi tiye, ta hanyori, ta degana loge loge bile ta, jan tan ta hoda udi biya, sokkunedi songsar no dege mada gure udi. E, sobone yo manni, pottone yo manni. E dibe moi kabidi moine, noe je bili ar sibi. Ui noe je, ek mas 17 dine na hoi din pore, aro bile sobone dega. Noi. Homole buro ole do arun sabe no pari, bile sobone dega de, jadi ya de muchu. Aro muchu jadi mage de. Ei, ke bacche de. Buro ole bile hin wari ode mojera. Ate hin wari ode mojite maki. Si biya kol ni ode de da. Ate hin wari ode de thak chebo do. Te habi di bare, de no bare. Ate moju arun sabe no wari ode de ki de so na tare ite olo tore more moite. Si bi hom biya kol no. Se de da. Amun wa to thoron je biya kol. E se ma jolo de hiya kori. E muji meji na aito me. Kuji yo ye le die go. Tai kine san online. Ei mile morot tumi so, iyot boi dilung, ei satro satri hoite ja hissu manuj agon, tara murubbi, murubbi giri ham goron, ar jara sagori goron, jara dukan goron, khoma, moitri bade hono upai nei. Khoma loi thago, moitri loi thago. Ei sotto kriye goro, ami no janode, no bujode hi gocche, sini ar toinei ami udik no hebo. Jani suni bujje hoite, ebar nijor ba poror hono khoti monobhab ami no goribo, ami harore khoti goribatte ami raji noi ba no goribo. Ei sottor darai sugo, amar sugo, onyo porangolar sugo, iyo hole ayu unnoti yo, ekkena hamiyo sompotti ani borkot bejo. Ei mone mone anyo sotto kriye goribe. Te amar Buddho bhikkhure hi dego horabo? Homosto olode sotto kriye. Jemon ui agedi ei torune je agojo bacchen 13 ingreji kolli, Dusuriya bazarot Bangal Changma bile tin bagot bojjon. Kengeri agojo baje eto manuj motton. Hoi lakh tenga laibo je hada de, Joga Siddhi bhante paribo ne no paribo? Ekta ke ono hole paribo. Hoi lakh tenga lobo hijeni. Ei torune ecche de, ei je se hoda holledi. Ei je torune sombhoboto 1:30 bajje parapang de ujji, 1:30 bajine ecche, tahole hotte bade anya anya tima mote dibe kudu tenga. Ogridok gongor manucchun. Mo, siyan hono, agojo baj bondo gotte, hono tenga no lage, puje no lage. Amui hoi babu goro hote, tenga dine di ham gori didu, no hono, bana gori di. Te se agojo baj bondo gori dilo, te u maikot koido. Ei agojo baj kar manuj no moribe, sen te koido. Uttor Pabala hale bile ekku agede, gereng hi nang hijeni ene naman donni, puri pailong. Ekkena gereng sangai re, hiye noi bile, Joga Siddhi bhantere, ekkena yo no mane. Asu ju pele bile doitte go ede. Asu baj bile deba para golle, dorai jo ona tere thakke thakke bari halonge no bole tare thagi dona. O, amok tole suni thai di. Tahole, dekke Joga Siddhi bhante asu baj hoda hoi de. Siye tulore pheran maro, ato sodan pare hobi, siye tulore bile no hobe, ar pande to sodan pare hote bile. Ar mui tare itte hobo, sai mui mori churi ar godi. O, tole no loi de lare. Koi le gai hobi. Ar tahole muso jodi chukti go tumi abai lagai. No ole tu gori no di. Sobai no ole dilak bile undo tenga. Hoda hoda. Siyen gutto mote chukti gori no pare, tenga bujhe loi. Ar diye na re, amar daitto siye. Ar je na, o no, pari no pari. Binoyo jage tai guribo. Rokka ole yo olo, ar no ole yo ar hi? Ta ei senotte olode je sukti bhittik kono ham noi. Buddho bhikkhu, se Buddho dhormo, ono sukti bhittik ten hono ham noi. Te ei je karone olode, tumi so, iyot mon icche nei, gelle 17 February, 14 tarik February, 17 jonyo, 17 tarik, 15, 16 je biyadobi gurinei, hodar hoda, 17 tarik, je iyeni, uilene jeyo, aji ni mui maigot hoi no dun, hoi dun do. Ei hakke bujei di, te bujei do. Ei je karone, iye 14, 15, 15 second, 15 minute, ei oye, iyen olode judi hono bhage gora pore bej guri no dibi, iyen matro 1 second guri dibi. 1 second. Tobe 1 second guri dile mone gocchu, dugulo ar 10,000 bojore dugulo ar udi no paribo. Emon guri dile. Ei je mui jahate guri di no pang, ei bekkunore ai thakode hoi dong otte. Ami hobor no pei hobor aro. Ei jotti aro senor poredi, je dhormo hoda bade, ekka guri hoi dong ecche je, dugo din, te tumi belle, hompokke, ei je bhante olode nirodo din, se dino moddhe jara jara sombhob je jot thai, ei hiyongo hure thele hiyongo detto, hiyongo hure no thele gorot. Hamakkai ekka hakkon moitri bhabona guri dile bhalo oi. Senotte Mahapurush judi ei muri gele ba Mahapurush utpotti ole, sot kichu honne, jemon bhante dehode gocche, mindubi aje jekke bidru loi, mindubi aje jekke hobor dile ki? Te sot sorasori mohon hi gorana usit? Mindubi aje hotte mo ta hono hissu goribar usit noi, ar iyot hanana bilap gorana iyan jukti songoto noi. Bekkun thik obostai tumi moitri bhabona goro. Bekkunore moitri bhabona saba jeto, iyan olode ei orthat dukko mukti nirban, haniliyo pedok noi, ajiliyo pedok noi, je nirodoi jiyegoi, siyan olode dukko mukti nirbanan onumodon gorana. O, ei moitri bhabona. Hokol prani, ei osanto prithibi santo, karo thainot judi sorasori, sijejjori moitri bhabona golle, omonusyo akromon guri no paron, mare akromon guri no pare. Ar nole Mahapurush, dege para judi saiyen, poran bola maro sason ulle diye judi odrishto oi gele goi mare sujug paide suot. Mare sujug no hebatte, sekke moitri bhabona loi thagore de. Sekke te porajoy oide ma, moitri darai olode, marore olode porajoy gorana. Senotte olode ikkine tumi hu dole dale nibir bhabe. Te hem dem se somosto iye niri jittur age bad dinedi ikkine, protijone jara jara je jot thebo hub dole dale bujibi, ekkale je bujibi, somosto ikkine dibe di, di somoy moddhe tumi hom pokke tomatto di somoy, hom pokke 2 minute tomatto moitri bhabona gorana usit. Te moitri bhabona hon dokke ar? Bej palle aro gom, aro dukke manuj sitto thinno dai. Sitto ontorot tomar moitri ele duk no ele ne, mon ole do gore ba mone mone. Belle gumot poribe, gumot pole hamakkai 1 minute hom pokke. Aro gumottun no jagibi. Ei gumottun jagine, bichonattu no utte tumi suot. Ei suot tumi moitri bhabona goribi. Moitri bhabona sos gori hoito badi gorine, mui je ejje gorine, mui jare hoj pang. Orthat, je jare hoj pang. Mui bile hoj pang, e bej gorine hare. Ekkan upoma, tinjon bej hoj pang janon mui jogodor moddhe. Bego bej tinjon mor hoj pang na. Ekko olode dari, arekko daru. Orthat jonmo dada ma bappu. Te se poredi olode Bonobhante, aro poredi Bonobhante. Te se poredi Bonobhante duiye miyan bej olode mor hodar hodar. Tinjon. Ei sitte olode, ei sigunore sine je moitri bhabona. Te tumi olode hare hoj po, hare ubo. Haro, ei, Nariul peda. Nariul peda te hoj paide sangadik guna tattun ikko nagorok to pu age. Pobore te moleyo morok te honna guri din paribo Nariul peda. Ei, senotte olode Nariul pedattun moitri bhabona gora puribo de, mo sitti sobo sugiyo. Mo sitti sobo sugiyo. Ei tare hoide moitri bhabona. De jibe hoj pai. Karon jibe hoj no pai, more ekjone hukke iye tar poredi mor hena age. Te sugiyo gole, mone mone ekkana theng bangi du. Ah, sugiyo, ah, ta ulle botto go. Din no eje, de jiyan moitri iye no eje. Ei jibere hoj pai, sibere hona, moitri. Moitri ortho, mui sugiyo gole miline te sugiyo gole mandu. Me bajje te sugiyo gole mo na no obo hodar hodar. Mo mona lokki obo de. Te judi oi juo jiti bade sugiyo. Ta hodar na mui sugiyo. Mui judi oga dong hene sugiyo. Gal dikko hana guri hana rodot berang hoide sugiyo gole mor de hana na pito uribo do. Ta hodar loi mon no. Miyo ta monan santo obo de. Ta monan santo obo. Aro de biyo de tero kabe obo. Ei moitri bhabona niyoman olode siyan. Te iyen olode, te 11 taye baji lobi. Te tumi bekkune dukke mani bekkun dukke. Ei moitri bhabona bo sompokke je somoy age, hono osubide nei gumot pole, ar ghum tun jagile, somot 1 minute, 1 minute, ar 2 minute, 3 minute guri paile je tomar uttom. Buddho dhormot age, 100 bojor jara jeda theba, jeda dinei te poran bolar proti doiye bhab pan je 1 second-o no guribo, tar dullo manob jibon lab gorana olode borbaid. Ekkore puro borbaid tar jibon. E senotte borbaid jibon noi para, e moitrir darai, nole e osanto prithibi ar debotro maro sason durbol guri para no jebo, tekke jao. Ecche je ei ama bhante ei ter prithibi bugun aji jana din, din oleyo, te iyen do ei punyo ham guri dede, te tumi te je bore diye goi, hoto dhormo jora bedi moron, hoto dukko bhog gocche, ei Gautam Buddho somoy moddhe, Lomoddodikko Oparajita bili nam age, siyen do agedi hoi do. Bekkune sunno ne no sunno, te pap goro, pap no goccho, punyo goro, sei dugo hoda jekke bornona gore, jadi nirban o. Oparajita hotte, bhante tui sekkeman duk dorai, pap dorai, nirbanan gom pai. Ta Buddho jeda tawde tui sekke nirban o jai. Bhante re te porosono gocche de. Te bhante hotte, iyo horo Oparajita. Ono jone bijo no goro, no tui bijo goille de. Sekke tijjok prani no. Te tijje no tamro me hon nirban. Tijjok prani bile elo de. Tahole sekke tijjok prani elo bhante. He, mui je guri selung jen jaga sunilu. Bhante jodi tijjok prani, angul phara jodi piring tai di oi, mui sale kuo sarat eriye bo gelung. Tha dole di elung ne mui. Ije guri selung, na noi, phara di elung. Petto hulu, duk chichen guri ne elung. Jono ekkan elung. Ei ami je no nangori di. E hodagan olode Oparajita je dole jur hoiche hodagan. Ekkore jukti songoto, mor hintu no made je bijo gorana. Te bijo gocche. Ei todrup olode ei bekkun je bhante sot diye ta palabo siriye diye. Tuma ama palabo bekkun agon. Ei agon jekke, je palabo no ette, moitri bhabona loi thago, Panchashil lore palo, je je unnoti gore, dole dale, 1 ghonta jagat jahate 2 ghonta utpadon guri paro, 2 ghonta utpadon gurile, gojje jinissan jahate maj dige hei paro, iyare alsi no gojje gurinei sob somoy birodhittune jebhabe ham goron, sannye oinei obbej guri paronde chesta goro, birodhittune goda rejin tara ham goron. Jemon tobo bu, ta hoiye tobo. Te retto ghum jai, dinno ghum jai, padon noi. Te computer-ot ham gore. Edokgulo jiri bidorshan bhabona gotto, oro hodu ya uladi guluk. Ret din te padon noi. Suno ruti he, he, ret din bana ta computer-o kam. Hi gore? Manuj hoda hor somoy noi dede. Hi ajojjo manuj. Ei senotte bidorshan bhabona gotto. Ei bidorshan bhabona yo no gore. Uddeccho hi hone obo sibe? Tar uddeccho alada. He yo no gore de bili. Bejara. Gata na hoda ba. Ret din computer. Engineer ene computer engineer noi. Ta hi uddeccho age hone obo. Senotte ekdom uddeccho ekdom noi. Ta se jao. Odit hoite bortomane ja hissu dukko, dosa, osanti, upodrab pa olo, je punyo gore, ret punyor phole, ei bortomane je nahi obidya, ei mitte dristi, ogyan, deboputro maro, onek manuj hineni je durghotona, ei rokto nodi, ittula, ei hono hono jaga, ei thengo huj, huj dili, hujor majra ude son, rokto je noli, rokto nodi, rokto sora je bojibar ekkan je dok dega di, sen bortoman hoite bejir bejir moddhe. Ei senottu tumi jahate oti bortoman pinjole senottu rokka peinei, ontoror moddhe sot dhormogan hude tuli ne tuli, yo kale yo durgotonattu rokka peinei, ei dejor sugo, jator sugo, onyo jator sugo, yo kale sugo, ar tomar onirban kal porjonto jormo jormantore tomar sugo, jormo jormo tomar shanti ok, ei hodagan mui niyo tum guri dilung ebot.